སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཏེ་དམ་པའི་ཆོས་ཀྱི་འཁོར་ལོ་བསྐོར། དགེ་འདུན་གྱི་སྡེ་ག་ར་བཙུགས་ཚར་བའི་ཤུལ་ལས་དེ་ལས་བདུད་སྡིག་ཏོ་ཅན་གྱིས་ད་སངས་རྒྱས་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་དགའ་བར་བྱེད་པ་བདེན་ནམ་ཟེར་ཞུཝ་ད་ཏེ་བདེན་ཟེར། ཏེ་དེ་ཨིན་པ་ཅིན་ད་ང་ཁྱོད་མྱ་ངན་ལས་འདའ་བ་ཅིན་དགའ་ཡི། ཏེ་ཧེ་མ་ཞུཝ་ད་ཏེ་ཁྱོད་ཆོས་ཀྱི་འཁོར་ལོ་མ་བསྐོར། དགེ་འདུན་གྱི་སྡེ་མ་བཙུགས་ཟེར་གསུངས་ཏེ། ད་ཁྱོད་ཆོས་ཀྱི་འཁོར་ལོ་ཡང་བསྐོར་ཚར་ཡི། དགེ་འདུན་གྱི་སྡེ་བསྟན་པ་ག་ར་བཙུགས་ཚར་ཡི། ད་མྱ་ངན་ལས་འདས་གནང་ཟེར་ཞུཝ་ད་བཏུབ་ཟེར་བཤད་ཀྱི་བྱེད་དོ། ཏེ་ཨ་ནི་སྐབས་ལུ་ཏེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱིས་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་མྱ་ངན་ལས་མ་འདས་པར་བཞུགས་གནང་། ཏེ་བྱང་ཕྱོགས་ཁ་བ་ཅན་གྱི་རྒྱལ་ཁམས་ཟེར་མི་འདི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཞབས་ཀྱིས་མ་བཅགས། དེ་ལས་ཆོས་ཀྱི་འཁོར་ལོ་མ་བསྐོར། སེམས་ཅན་ལུ་མགོན་དང་སྐྱབས་མིན་འདུག། ཏེ་ཨ་ནི་ཚུ་ལུ་ཏེ་མགོན་སྐྱབས་མཛད་དགོ་པས་ཟེར་ཞུཝ་ད་ང་གི་གདུལ་བྱ་ག་ར་རྫོགས་སོ་ཡི། དོན་མཛད་དགོཔ་དེ་མཛད་ཚར་ཡི། བྱང་ཕྱོགས་ཁ་བ་ཅན་གྱི་རྒྱལ་ཁམས་ཟེར་མི་གི་སེམས་ཅན་འདི་ཏེ་ད་ལྟོ་གནམ་མེད་ས་མེད་མུན་པའི་གླིང་ཏེ་དགེ་བ་གི་ཏེ་སྒྲ་མི་གྲག་སྡིག་པ་ཁོ་ན་ལུ་སྤྱོད་དེ་སེམས་ཅན་ཤི་ཚེ་གཅིག་པོ་ ཏེ་མར་ཁ་མར་བལྟ་སྟེ་དམྱལ་བ་ལུ་འགྱོཝ་ཨིན། ཨ་ནི་འདི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཁྱེད་ར་གི་གདུལ་བྱ་ཨིན། གི་ཆོས་ཀྱི་སྐལཝ་ཨིན། ད་ཨ་ནི་གི་དོན་དེ་ཏེ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཁྱོད་ཀྱིས་འབད་དགོ་ཟེར་གསུངས་ཞིནམ་ལས། དེ་ལས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཏེ་རིམ་གྱིས་ཏེ་བོད་ལུ་སྤྲུལ་པ་བསྐྱེད། ཏེ་བོད་གངས་ཅན་ལྗོངས་ལུ་མི་གི་འགྲོ་བ་འདི་རིམ་པ་བཞིན་དུ་འཕེལ་ཏེ། ཏེ་ཆོས་ཀྱི་རྒྱལ་པོ་སྲོང་བཙན་སྒམ་པོ་ལུ་སྤྲུལ་ཏེ་གིས་ཏེ་འགྲོ་བའི་དོན་མཛད་དགོ་མི་འདི་ཨ་ནི་ཨིན་པས། ཏེ་འདི་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཡང་ད་སྤྱན་རས་གཟིགས་དང་ཏེ་གཅིག་ར་ཨིན། ཏེ་བོད་བྱང་ཕྱོགས་ཀྱི་ཏེ་ད་ལྟོ་ཨ་ནི་བོད་དང་ཏེ་ང་བཅས་འབྲུག་ཆ་ཁྱབ་འདི་ཏེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཏེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་གི་གདུལ་བྱ་ཨིན་ཟེར་དགོ་མི་གི་རྒྱུ་མཚན་ཨ་ནི་ཨིན། ཏེ་སྤྱན་རས་གཟིགས་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་དེ་ལས་བླ་མ་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་ཏེ་འདི་ཚུ་ག་ར་གཅིག་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཁོང་གི་གདུལ་བྱ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཁོང་ལུ་གསོལ་བ་བཏབ་དགོ་ཟེར་མི་གི་ཏེ་རྒྱུ་མཚན་འདི་འདི་ལུ་ར་ལས། ཏེ་ད་ལྟོ་